Oh, und mit dem Dunnerknall, hallo ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Outlast uff Pälzisch. Wow, scheiße. Jetzt hämmer unser kostbares Kleinod verlore, unser wunderschäni Kamera. Und ich brunz ma schon schier in de Kittel bei dem Gedanke, jetzt ohne Kamera hier rumrenne zu müsse. Aber es hilft kein Schütteln und kein Klopfen, in die Hose geht der letzte Tropfen. Und do is es runnergeberzelt. Ich glaub net, dass ma do reigreife kenne. Und ob ma do sonderlich Erfolg hätten, bleibt ach abzuwarte. Ich glaub, der einzigste Erfolg is der Preis des Erfolges in meiner Hos, der sich do rei entleert. Aber es hilft jo echt nix. Ich muss jo trotzdem gucke, ob hier irgendwo noch was is. Jetzt bin ich ach sackenfroh drum, dass ich die Helligkeit etwas hochgeschraubt hab, also mehr als sunscht. Boah Gott, ich will mir gar net vorstelle, wie asozial das jetzt wär, wenn ma das jetzt, hoppla, wenn ma das jetzt uff der eigentliche Helligkeitsgrad hätt. Hier, Batterie. Die is zwar derzeit etwas nutzlos, aber, aber, aber. Mann, das wird schon die Zeit kumme. Okay, do is en Spalt. Do is wieder dunkel, do kämmer net rei. Hör uff mit dene Geräusche. Ich sag das im Gute. Okay. Erstmal fett reigekotzt und dann noch. Scheiße, ich will net. Ich mag net. Und mir hän erst 2 Minute vorbei und ich weeß net, wie ich noch eventuell die Zeit e bissel strecke kann. Zeit schinden, Zeit schinden. Oh Mann, scheiße. Okay, das klingt noch Dusche. Okay. Do is Dusch. Do is ach Dusch. Do is ach Dusch. Und do is Loch. Okay. Ich tät mo ganz gern was probiere. Und zwar wüsst ich mo ganz gern, wenn ich hier unter der Dusch bin, ob mei Händ ach abgewäsche werre. Außer ich mach natürlich der patentierte Greiner. Nein. Scheiße, ich mag das net. Ich will mich hier in die Dusch kauere und in die Embryonalstellung rei und dann wie en Säugling vor und zurück wippe. Okay, wäsch da mol die Händ, Kumpel. Jetzt wüsst ich mo ganz gern, wenn ma's irgendwie sehe kann, wenn er nur mit seiner, datscht er mit seiner Händ dort dra. Das macht er doch manchmal, wenn er sich so irgendwie um die Eck guckt oder so. Okay. Ich wüsst mo ganz gern, ob jetzt unser Händ gewäsche sin, weil von der Rick Trager Aktion sin unser Händ jo relativ blutig. Ah ne, ich glaub, die sin immer noch blutig. Ich glaub, ich hab's noch gesehe, ja. Der steht ach do wie en Ämer, muss ich sage. So wie der Eugene bei The Walking Dead, der hat ach immer die Händ so am Körper aagelehnt. Und steht immer so steif wie so en Zinnsoldat do. Mei Schwester und ich sagen ach immer der Eimer-Typ oder der Ämer-Kerl, weil er einfach sich bewegt wie so en Ämer in der Serie. Oh, Menno. Ich mag nit. Mir kommen jetzt gleich erst zu der vierte Minute, verdammt mich noch mol. Und hier is schon wieder zappe und duschter. Ah ne, unser Händ sin immer noch blutig. Okay, das seh ich jetzt ach noch. Das Wäsche hat nix gebracht. Do geht's nur ins Duschtere. Nein. Oh Mann. Ich mag es net, ich mag es net. Oh Gott, jetzt kommt bestimmt einer hergerannt. Es kommt bestimmt einer hergerannt. Okay, nix. Aber jetzt, jetzt kommt doch bestimmt hundertprozentig einer hergerannt. Ich weeß es doch ganz genau. Ich kenn doch mei Spiel, verdammt mich noch mol. Nein, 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 nein! Du Schimmelbacke, Alter, du Schimmelranzer! Ich sag's dir, renn bloß weg, du Gammeltyp! Du räudiger Schimmling! Oh Gott, okay, do steht einer. Is der bös oder? Hallo Spidey? Do is so en Wannabe Spider-Man an de Fenster, der versucht, do entlang zu krawwle. Und der dort drüber, ich kann leider net razoome. Aber der sieht aus, als hätt er ke Waffe in der Hand. Okay. Also, it's easy, okay. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Alles easy, mkay. Oh. And you will say, it's easy, mkay. Für jeden, der den South Park Film kennt, großartig. Okay. Geht's wohl in e Art Cafeteria oder so. Hui. Wie hat der Homer Simpson emol gesagt, gute Sachen enden nicht auf Eum, sondern mit Teria oder Mania. Oh Mann. Hoffen wir mal, dass er recht hat, der Humi. Und dass in der Cafeteria was Gutes uf uns wart. Okay. Entweder is das nur e Lämpche, was da steht, oder es is unser Kamera. Ja. Uff. Ich sag's da im Gute. Du Riewenickel, du elender. Speichert, okay. Ich glaub, da müssen ma auße rum. Und jetzt holen ma. Jetzt nimm das Ding, du Schnaufbold. Okay. Super, wieder vereint. Nein! Renn! Musik, Musik, Musik. Ne, uff! Verdammt mich nochmal. Okay, hi Spidey. Servus, machen's gut. Eiern Yankee. Wie geht's dann zurück. Oh Gott, hoch. Geh hoch, geh hoch, Mann. Ich kann's net fasse. Ich kann's net fasse. Ihr liebe Leit, ich pack's net. Ich hab tatsächlich mal de Rückweg gefunne, ohne mich zu verrenne. Oh Gott. Ich hass die Frauestation. Das wollt ich nur mal so agemerkt habe. Gott, ich hass die Frauestation. Oh Gott. Und das Ding hat jetzt newe en Riss, wie ner sehe können. Vom Sturz is das Teil newe ordentlich lädiert. Und was ich auch noch anmerke wollt, bei der letzte Session hab ich statt drei nur vier Episode hiekriegt. Das war echt zu hart für mich. Und ich hab do wirklich beim letzte Mal echt nur drei Mal gepackt und es werd auch heit nur so sei. Ich hab definitiv für das Spiel, je stärker das fortschreitet, okay, do hat sich wohl e Frau hier ausperiodet, die hier geduscht hat. Ah, na, schäm dich, Yankee, ich weiß, sexistisch und pfui. Aber ja, ich wer auch desmal wahrscheinlich nur drei Episode packe. Das is einfach zu heftig für mich, ihr liebe Leit. Mehr schaff ich wirklich net. Man kann mich ja glücklicherweise auch net dazu zwinge. Oh Gott. Hui. Do kam ma her. Okay, wow. Also jetzt wieder zurück, do. Okay, do wär sowieso nix gewese. Jetzt zurück, von do kam ma. Jetzt müssen ma rechts rum. Und dann sind ma wieder dort, wo ma ursprünglich hie mussten, wo ma hiegfalle sind. Also ab über die Bette. Und bitte, bitte ke Dödeldeppe jetzt. Okay, keine Dödeldeppe noch in Sicht. Ich hoff, mir können jetzt hier relativ friedfertig wieder de Weg hochklettern. Okay. Ja. Okay, die Händ sind wirklich noch blutig. Schade. Ich hab gedacht, so kleine Stippvisite. Heer uff! So Stippvisite in der Dusch hätt eventuell was gebracht, aber do geht's net lang. Do geht's nur. Okay, alles klar. Heern uff mit dene Geräusche, ihr eklige Leit. Ich würd mal ganz gerne Pisserle oder Schisserle absetze. Scheiße. Oh Gott. Okay, spring. Ah, okay. Hui. Bitte ke Dödeldeppe jetzt. Das wär extrem knorke. Follow the blood. Folge dem Blatt. Boah, das is so ätzend, diese Fehlfunktion, die das Ding jetzt hat. Dodurch, dass es halt runnergefalle is, ja, mit einer Sony-Kamera oder einer Samsung-Kamera wär das net passiert. Speichert. Okili dokili. Do muss ich wohl hie. Do war er gstanne, der Parre. In de Palz geht de Parre mit de Peif in die Kerch. Oh, bitte greif mich jetzt nix. Okay, und ochs dich dorüber. Do geht's net weiter, awwer hier kann ich. Un hoppla. Hoppla, hopp. Okay, der mag uns bestimmt ganz doll. Der hat iwwerhaupt kee Narb un ja, sei Nas is ach noch do, do kann ich jetzt driwwer hinwegsehe. Un mir hen erscht Halbzeit. Scheiße, bitte, bitte mach mir nix, Mann. Ich bin doch echt immer nett. Ich mach kee Mensch hier was. Ich schnüffel hier nur rum. Ich weeß, so sensationsgeile Journaliste sin net grad die liebschte Kerle un net die tollschte Type. Awwer hey, des hat doch ach kee Mensch hier verdient. Only one way out. Only one way. Ja. Wenn d' mich durchloscht, wär des extremely cool. Ich mach ach mol vorsichtshalber die Deer zu. Ja, lasst uns How do you know you're not a patient? Ich trage Kette. Okay. Ach du Scheiße. Was is denn unser Ziel eigentlich so derzeit? Finde Vater Martin im Verwaltungsblock. Okay. Okay. Des sieht jetzt ach net wie noch Zelle aus hier. Des sieht eher noch Büro aus. Also mir könnten jetzt durchaus im Verwaltungsblock sei. Muss ich mich wieder durchquetsche. Okay, gut. Okay, er lädt das Gebiet. Mol abwarte, was jetzt kummt im Verwaltungsblock. Oh, wenigstens sin mer mit unserer Kamera wieder vereint. Also des hat's wenigstens noch. Oh oh, un do is schon de Verwaltungsblob. Ach du Scheiße. De Speckmann is wieder do. Oh, Scheiße. Ah, Mann, die Kamera macht's echt net grad besser. Wo is sei patentierti Musik? Wopp, wopp. Oh Gott, ich bin zusammegezuckt. Ah, jetzt kummt der Verwaltungsblob. Ja, quetsch dich doch durch, du Arschloch. Manometer. Boah. Oh Gott. Ah, do is er wieder, ja. De Verwaltungsblob. Okay, weiter kann er net hiezoome aus dem Winkel. Jesus, jetzt is die Musik aber richtig nervtötend. Okay, beweg dich du ruhig. Kennsch mol uffhöre, Musik? Das is grad ultra ätzend. Dankeschön. Okay, der is grad do unnerwegs. Dann gucke mer mol, dass mer vor dem noch so gut wie möglich abhaue könne. Zum Beispiel hier in de düschtere Gang, aber das bringt wohl herzlich wenig. Aber eventuell sieht er uns so net. Muss ich grad mol gucke. Okay, do is er wieder. Okay. Ja, okay. Ja, is gut. Do kummsch schon durch, du Klopskerl. Das is alles in Ordnung, Mann. Du kannsch schnaufe un kotze, so viel wie d' witt. Ja, komm, geh un putz der erscht mol de Berzel ab. Komm. Ach Gott, wie eklig. Der mit dem roten Stuhl. Ah, na. Vielleicht is es auch der Ottfried Fischer während seiner XXXL-Möbelhaus-Werbezeit. Der mit dem roten Stuhl. Uah, Kotz. Ja, komm, Otti, renn weg. Ja, schwabbelt da jetzt rum, der Otti Fischer. Ah, das wird bitter. Das wird jetzt richtig bitter. Ich muss es ja irgendwie packe, do hie zu gehe, wo der jetzt grad die Deere uffreißt. Der sucht ja auch kräftig nach uns. Ich hab's vermisst. Ach Mensch! Das is doch doof! Das is doch echt doof, Mann! Wie soll ich dann do vorbeikumme? Wie soll ich dann do bitte vorbeikomme, wenn der Kerl mich jedes Mal sofort sieht? Das is echt blöde. Ja, das is jetzt die Frage. Wie kumm ich do jetzt durch? Muss ich vielleicht echt an em vorbeirenne un Zeit schinde? Un selbst wenn, ich weeß net, was mich do erwart dahinner. Alter, die Musik is echt tierisch ätzend. Okay, komm jetzt mal her. Geht er jetzt noch hinner? Ja, er schwabbelt schon noch hinner. Jetzt müsst er sich gleich in unser Richtung umdrehe. Vielleicht müsse mer jo warte, bis er hier in mei Richtung kummt. Eventuell is es logisch, wenn ich wart, bis er hierher kummt und dann hier die Deer uffschlacht. Und dann kann ich mich höflichst wegbrunze. Dann soll ich mich vielleicht mal do hiestelle. Probiere mer's einfach mal. Ich bin jetzt mal irgendwie pseudomutig. Die Speckmann-Musik wird grad e bissel extended. Okay. Scheiße, er hat mich gesehe. So dumm is er dann doch net. Ja, reiß doch uff, Mann. Okay, jetzt rennen mer dorthie, wo er unterwegs war. Okay. Servus, das bringt leider nix. Do sin nur Klos. Und hier. Ja, mach doch uff. Ach. Okay. You've been Walker Christ. Ach Mann. Okay, also gruselig is es jetzt net wirklich. Man muss halt einfach nur uffpasse bei dem Kerl, wie der das macht. Ah, cool, mir hän jetzt auch wieder unser Batterie ganz uffgelade. Das is natürlich geil. Mir müssen offensichtlich jetzt, ja, wir vor allem. Ich muss offensichtlich uffpasse, dass das irgendwie still vonstatte geht. Das heißt, ich sollte mich jetzt do reirette. Warte, bis der Klopserino herkommt. Ich dann dort irgendwo vielleicht verstecke. Und wenn er mich sieht, dann renn ich halt wieder. Vielleicht do dehinner, hinner die Couch. Das is möglicherweise e bissel besser. So hab ich en im Blick. Wenn er die Deer uffschlacht. Wenn er die Deer uffschlacht, hör ich se. Ach. Okay. Und wenn er kommt, dann renn ich halt wieder. Ich hab nur, okay, er schlacht die Deer uff. Okay. Sieht er mich? Oder hämmer Glück? Er sieht mich. Nie kann ich auch mal was Schönes haben. Okay, do geht's hoch. Kriegst mich net, du kriegst mich net, du kriegst mich net, du kriegst mich net. Hui. Haha, haha. Haha. Geht doch. Okay, hui. Es geht doch, es geht doch. Servus. Aber was bist dann du für ein Feiner? Ah, ganz ein Feiner bist du. Ich glaub, do geht's aber eigentlich lang. Deswege sollte ich mich mal do hier wieder umgucke. Ob ich do net eventuell noch was verpass. Es wär schade, wenn ich e Batterie oder Dokument oder so verpasse würd. Deswege, tät ich mal do hieklettere, ja. Weescht, wie ich mein? Ah ja, ah ja, ah ja, ah ja. Mal do hie. Do is noch ein Dokument. Das schnapp ich mir noch gleich mal. Und das lesen mer sofort do owwe, wenn mer wieder in Sicherheit sin. So, hui, Dokument. Billys Träume von k.vigalondo@murkoffcorp.us.com an c.eisner@murkoffcorp.us.com. Betreff Patient William Hope. Hey Cindy, hatte eine weitere interessante Unterhaltung mit Billy heute Morgen. Er sagte, dass er erneut mit Doktor Wernicke über seine Therapie am Weißen Ort gesprochen hat. Ich bin beunruhigt, dass sich seine Ängste durch die Medikamente nur noch verschlimmert haben, was aber nicht die Beschreibung von Benzodiazepin steht. In der Beschreibung. Jedenfalls scheint sein toter Doktorfreund seinen Kopf mit noch mehr deutscher Folkloristik zu füllen. Anscheinend können nur vampirähnliche Falter den Walrider töten, die von einem Dämon namens Horerchi ausgespuckt werden. Die Falter saugen den Atem von den Lippen der Menschen und trinken Blut aus ihren Brustwarzen. Dann doch lieber en Eistee, oder? Sie könnten auch die Gestalt von abgemagerten, aufrechtlaufenden Schweinen oder kranken Hunden annehmen. Das behauptet Billy jedenfalls. Du hast erzählt, dass Billy schon mal die Tattoos seiner Mutter erwähnt hat. Waren das zufällig Schmetterlinge? Wenn ich mir das nächste Mal außerhalb von Murkoffs Firewall befinde, hä? Wenn ich mich das nächste Mal außerhalb von Murkoffs Firewall befinde, werde ich online nachsehen, ob ich irgendwas davon in den deutschen Legenden finden kann oder ob sich Billy diesen ganzen Kram nur ausgedacht hat. Würde sehr gerne einmal die Notizen vergleichen. Gerne auch bei einem Glas Wein. Ist ganz schön einsam hier oben auf zwei. Kurt. Oder Kurt. Aber der gute Mann ach deutsche Folklore kennt, werd's wohl eher de Kurt sei. Wobei widerliche Viecher, die Blut aus Nippel saugen, das kenn ich ach net, muss ich gestehe. Und eigentlich bin ich relativ mythologieversiert. Aber ihr liebe Leit, ich deet sage, an dere Stell is jetzt ach erscht mol Zapper. Und wir sehen uns morje wieder zu Let's Play Outlast uff Pälzisch. Bis dohin, machen's gut. Eiern Yankee.